Yen kar në raan. Ena nyote rayer gat. Lakin min wala anam challenge. Dai. Acï bɛ lɔ piny. Acï bɛ lɔ piny. Wën ë meth adai. Wën tï ye. Dɔm alat. Më kɔc ke wën. Ai, cï jäl yen. Yo, yen aba muɔl. Raan piny. Ënë kɔ̈u. Karu ka kual luel, ke ka kual karu ka luel. Not yet. Cïn a cak nyin lɛc yen ë. Wala yera ta ni. Ai, a cak tɔŋ. Raan ë yuëër de. Ë yuëër la mucö. Yöŋ looi kɔk ke tënë man. Ya, ka ku ya cie support bï na yï slasher. Ba ya cak kɔɔr bï. Ye ka ye, ye cök kërë thok. Acï ram atɔ̈ ŋö ke cï kuaar tɔŋ. Mëmba buan bï tɛ̈t ɣar apour. I saw that guy with that tracksuit just now. That guy with tracksuit. Ŋot cï yïn ŋɔ̈ɔ̈r kɔc abër ke kuath, yeŋö yen ë? Ku tɔŋ ye kɔɔr aya, jam raan ka lec, yöŋ jam wɔ. Hey, kɔ̈k acie yït loi këdë? Acie yït këdë? Ëda, ë yït këdë? Ëda, lë, raan. Acie yït. Eriɔc, eriɔc, apana, acie yït këdë? Lapit ke tɔŋ ai. Raan agil ŋadï cam yen. Raan cï kɔc raan lɔ kony. Acie yïr kënë. Gäŋ nɔm apana. Baro lo ya ma, tu baro duɔl lo ya ma. Ëdï jɔl kɔc ya naŋ mïc la të jɔl ke thiek thok. Kɔc cak aa tɔ̈ ya. Kɔc piööc ke jɔl cak aa tɔ̈ piny. Cï wën ë yurɔ wën. Yen këda, këda juëc thïn ya. Yen këda. But they stress it. Chuak yen amuk yen. Yen bɛ̈ny, bɛ̈ny. Bɛ̈ny dɔm ya, yen kuac, kuac ke lum. Kuntu. Next one. Wën wäär ye yuër ëkënë, go nɔm dhal bï. Wën ë cï yuër wäär go nɔm bɔ̈. Ku aɣɔn tueŋ awe, yuër go nɔm bɔ̈. Tangin e duola, duola la mo ba.